Kau ini asal lagi kau. Naga musuh. Bo de manuk rai. Guru ta tenggang kolah mepo. Bo lomba ko. Ai. Gitu, gitu, cara gitu. Sobo kabin mempo. Sekolah ket mori. Tael hoi. Oh, dia lalu lagi. Lawan Andi dia. Gua boleh lawan tepat. Guru buat baik, tangkap oleh tamu guru boleh. Gol bako. Tanda lagi ngasih tamu. Tamu guru pun ada. Ko manuk apa? Manuk rai, guru tegang kolang kok mata sendiri. Hei. Gitu-gitu cara ikole. Saya tidak ngapa. Ngo mbeot one Kalimantan lau, one Papua, one Malaysia, kole. Lele kokole na lalu apa. Sama, sama. Secara kita setempat. Kita ke mau kita rutang ya, Rek. Kita beli. Kita rutang ya, Rek. Lawan ami, lawan, lawan. Lagi bangko, bangko, lawan, lawan, lawan. Go, go, bangko, baru songo, kami ke kori. Go, manuk rai. Go, lawan, lawan. Go, lawan, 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 lawan. Lawan ami none, lawan, lawan. Kita lawan, lawan. Itu, itu, dari kole. Tapi jangan dari ini. Mori. Gitu-gitu cara ikole. Kami orang baru bersekolah di kota Napean. Kalau kita sama orang, boleh. Oh, mako. Oh, manuk rai, terame. Oh, lalu. Oh, tempat buat baik kasih tangkal, buat baik. Lawan ami none, lawan boleh. Ai, tapi nomor pakai anu, mana, mana, kalau kita Gitu-gitu, dia kan pokoknya kayak gitu. Dia tahu anak dia. Anak re, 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 re. Itu kalau mereka. Kalau aku bisa, kita terima kasih dengan mana, bukan dengan tamu. Ya, pokoknya mana saya kayak ini. Kita dengan cepo, pokoknya orang depan, buat saya ditangkap, pokoknya orang rapi, buat saya biar. Tolong begini. Ada besi pekan po, besi pekan mori, besi, karena barita boleh masuk ke situ. Ada bermodal apa kok, Mas? Lalu, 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 Thailand itu ka tangkuran. Doi. Gol, gol, gol. Tapi itu Katakan pisau. Masih masalah. Terakhir. Ya, itu pas. Pas tuh. Oh, iya. Pas di itu. Baru urat dia. Itu boleh naik tanah kami. Woi, kalau empoh kami. Langsung, woi. Kata mai, kata pe mai. Kata mai. Amin kali. Ite Mori pate jari udene. Gode. Itu karena apa Arah misalnya, hari Romo puli. Iya. Romo tukang tombo. Iya. Pastor tukang jaong. Kemudian ga tuang ke tukang tura. Ya, pastor tukang jaong. Pastor te jaong, tuang te tura, romo te tombo. Apa kalau si bergelar dah? Gereja penyerah. Ini curup pelara jaong. Kondisi bu, nih. Ae, apa raja no dalam bakok ulam memori. Ayo, kau kerja mida. Masa anak ko dan itu kami kalau masa anak. Ayo, kau kerja ni, sudah kemudian rasa tahu mana di bunga rasa tahu. Oi. Ayo, ayo. Sakti nga santi. Sakti dengan santi manuk rai ko.